Pou nou kapav rezoud enn problem, trouv solision pou enn problem, fode nou konpran le problem dan tou so lang. Le problem dan tou perspektiv, nou bizin konpran le problem. Sinon, li for probab ki nou kapav al rezoud enn problem par enn lot problem, oubien nou kapav rezoud enn ti problem par bann gro problem. Dayer, se leka ki ou pe trouve azordi par rapor a seki pe arive dan lemond. Ou trouve lemond pe rezoud enn ti problem avek bann gro problem ki pe vini pli devan. Pou mo kapav vinn dir zot sesi, bann linformasion ki zot pa pe tande, fodre ki 10 an de sela, mo finn pran mo televizion, mo met dan kanal. Apre ki mo ti kontan get France 24, BBC World, tousa, eta mo trouv bann la vinn rakont nou enn bann zistwar ki fos, zot vinn manipil lopinion. Lerla mo finn fini kone ki mem France 24, BBC World, bann la, zot andoktrin nou, fer nou krwar, manipile nou lopinion dan sertin lavantaz de sertin bann dimoun, de sertin bann kartel. Donk, pou mo kapav vinn donn zot sa bann linformasion ki zot pa pou tande dan linformasion, zot pa pou tande mem, eskiz mwa, mem dan moske, dan legliz, dan tanp, dan sinagog, okenn plas zot pa pou tande, parski zot pou trouve mo back up mwa avek Lekritir. Mwa, mo enn skriptirolog, donk mo etidie dan Lekritir, odela de seki bann la pe vinn andoktrin nou. Donk, mo pe amenn solision konsernan le problem ki nou trouve Air Mauritius. Depi koumansman, mo ti pe alert, alert. Mem le gouvernman, mo pe dir non. Ena bann danze pe vini devan, ena bann danze pe vini devan. E pou enn mwa la, enn mwa, Air Mauritius finn koule. Ankor enn mwa ki pou arive? Ankor de mwa, trwa mwa, ou kone ki pou arive? Ou pou tann dir labank tou pou al koule, pli devan. Bon, li bon inportan ki mo donn zot bann linformasion genuine, seki ou trouve nou bann politisien pa kone ki finn arive aktielman. Mwa, kan mo ti pe etidie konsernan bann problem dan lemond la, mo finn fini kone ki ena bann konplo deryer sa. Ena bann konplo deryer sa, me nou bizin al etidie tou bann data, tou bann, nou get konsernan tou seki pe deroule dan lemond pou nou kapav kone ver ki bann la pe amenn nou. Kot mo ti pe etidie, mo pe trouve ki ena de tandans. Ena enn tandans ki bann la pe kolaps dolar sistem, monetary system, e ki fer zot pou kolaps. An tan e lie, mo pou vinn explike ki fer bizin kolaps le sistem. E deziem, ki bann la pe al ver enn oil crisis. Enn oil crisis. Oil crisis finn fini arive le 20 avril 2020. Donk, finn koumanse ver lachit de ler de petrol, le 20 avril 2020, se le koumansman, lachit de ler de petrol. E lachit de monetary system, lafin, dat la mo donn zot li, le 26 mars 2020. Nou sistem monetary finn fini kolaps, mo pe veye, mo pe veye, nou pe veye, kan li pou kolaps, kan li pou kolaps. Me finalman, sistem la finn fini kolaps. Sistem monetary finn fini kolaps. Bon, enn ti bref. Lontan, nou bann deviz, mem Moris, li back up avek dolar. Dolar, sipozeman, li back up avek lor. Me depi lontan, bann la finn koup sa ties ki ena ant dolar avek lor. Donk, dolar pe flote ansam, li pe flot ansam tou bann lezot deviz ansam avek li. Me finalman, kan enn sistem ki bann la finn fer enn interest-based system, interest-based system, ou kapav konpran, mo explik enn zafer. Fer koumadir, mwa mo prodir sa mont la. Ok, mo tousel prodir sa mont la. Aster mwa ki mo'nn fer, mo'nn prodir 100 mont, mo'nn met lor marse. Mo'nn pret ou sa 100 mont la. Mo'nn dir ou, kouma get sa, kan ou retourne, ou retourn mwa 101 mont. Ou retourn mwa 101 mont. Be mo'nn fabrik zis 100, mo'nn met lor marse. Kouma ou pou kapav retourn mwa 101 mont? Donk, sa enn mont la pa existe. Donk, se pou sa ki le sistem interest based system, ki mem si Almighty finn dir li pou aneanti sistem lintere, ki sa mem ki pe arive azordi, me parski bann la pa pe kapav pey interes, interes la, li pa existe, bann la pa finn kree interes. Zot inn kree sa prinsipal la, me zot pa'nn kree interes la. Mwa, mo'nn dir ou, mo'nn kree zis 100 mont, mo'nn donn ou sa, mo'nn pret ou sa, mo'nn dir ou, kan ou rann mwa, ou rann mwa 101 mont. Me kot ou pou al gagn sa enn mont la? Bon, la, seki finn arive, le 26 Mars 2020, apartir le 26 Mars 2020, fractional reserve pou bann labank partou dan lemond finn vinn zero. Donk, lontan ti ena enn fractional reserve, vedir kan ou al depoz ou larzan, ou depoz 100 000 roupi, labank tir 10 000 roupi, li garde kom rezerv, apre 90 000 la, li pran, li fer roulman, li fer roulman. La, seki bann la inn fer, le 26 Mars, bann la finn, apartir le 26 Mars, fractional reserve finn vinn zero. Vedir, tou kas ki ou mete dan labank, labank kapav pran li servi li. Literalman parlan, tou kas ki bann gran dimoun, bann dimoun ris ki ena dan labank, li pa dan labank, literalman parlan. Donk, pou nou konpran le problem ki pe arive dan lemond, pou nou kapav met enn solision ki zis la, san ki nou ena okenn derapaz, fode tou dimoun pran konsians larealite. Donk, sa bann dimoun ki ris, premieman, mem labank, mem zot tou, zot konn sa realite la. Premie zafer ki zot bizin fer, nou tou nou bizin dakor, nou bizin dakor pou write off interest based system. Tou, mem bann dimoun ki ena kas, ki pli meyer, ki ou intere ale oubien ou kas ek ou lintere tou ale. Dayer, nou deza trouv enn evennman ti deroule dan lepase, dan Moris mem, kote ena dimoun, zot mem dir, "Non, me les lintere, donn nou zis nou prinsipal, zis nou kapital." Donk, seki mem pou Air Mauritius, labank bizin write off tou bann interest, tou bann interest. Sistem mem, tou bann dimoun ki ena kas osi, pou bizin, premie zafer, aksepte pou bliye tou bann lintere ki ena, write off interest. Deziem kitsoz, deziem preskripsion divinn ki ena dan Lekritir, ki okenn relizion pa swiv, pa preach sesi, me dan Lekritir, bel e bien, si sa parol la, se Almighty ki finn dir sa, mem ninport ki enn profet pou vini, ninport ki pou vini, li pou bizin dir ou mem parey. E me se pa seki mo pou donn zot, mo pou vinn prouv zot ki pena okenn profet pou vini, personn pa pou vini. Mo pou prouv zot dan Lekritir, kouma bann la finn fos de soz, finn fos bann seki ena dan Revelasion, mo pou montre zot. Kifer pou bizin enn kikenn pou vini, ki deza ena parol la isi. E bann profet finn vini, vinn dir zot bann parol la, e parol la, li grave. Donk, enn preskripsion divinn ki personn pa pe swiv azordi, ki nou bizin servi li la pou nou sov Air Mauritius e nou sov lil Moris an antie, seki tou bann dimoun ris, tou bann dimoun ki ena kas, dan verse la dir, "ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو." Zot poz kestion ki zot bizin depanse ladan, tou seki ena anplis. Tou seki ena anplis. Donk, depi lekomansman, si bann pei ti, bann seki zot ena anplis, zot ti partaze, nou pa ti pou ariv a sa staz. Mem dan Moris, mem partou. Donk, bann dimoun ki ena kas, bann kas ki zot ena anplis, ki, kouma mo pe dir zot, si konsian, kouma dan 3 mwa, personn pa pou ena kas, pa pou fini. La ki pou arive, get la, bann kartel elite. Seki zot pe fer, zot pe trair touzour bann prop dimoun la. Kan ou gete, sink pei ki toultan bann la servi, zot servi sa bann pei la, pou al atenn, pou al kokin petrol partou, pou al fer bann travay. Azordi, zot pe koul sa bann pei la an premie. Parski zot trouve sa bann la pe vinn enn bann danze pou zot. Donk, zot pe bizin koul sa bann pei la, bann vas ki nepli kapav prodir dile, zot pe bizin touye sa. Sink pei la, ti ki ete, Lamerik, Angleter, Lafrans. Kan ou gete la, ou trouv, kan ou get Covid-19, ou trouv Lamerik, Angleter, Lafrans, aktiv ki se sa pou paret pli devan. E zot pe sarye zot de konplis ki zot inn servi toultan, Larabi Saoudit ek Izrael. Ou trouv bann la ti pe monte ansam ar Covid-19. Seki bann la pe fer, bann la pe koul zot prop dimoun. E zot, ki zot plan zot pe fer, zot pe fer plan pou zot al res dan bann vil souterenn, bann bunker, me selman zot pou esoue dan zot vil souterenn, parski tou plan zot fer zot dan vil souterenn la, tou zot rakimil, ramas tou zot. Selman se zafer zot inn bliye, zot inn bliye se Almighty. Donk, zot plan pou esoue, zot pou esoue dan zot bunker, e se zis Almighty avek selwi ki li pou swazir ki pou sove, et sove. Donk, mwa, mo pe fer zefor pou nou sov tou lil Moris, limanite an antie. Kot, kouma mo finn dir, tou sa bann kas la, avan li detrir, nou bizin fini konvert li an enerzi. Ena boukou fason ki nou kapav konvert. Nou bizin prepar nou pou lepir. Lepir, nou trouve enn oil crisis. Enn kout, enn debalansman dan prodiksion petrol, nou an riptir lesans. Nou bizin fini ena bann enerzi alternativ. E la, fer kouma dir, nou Moris, nou enn ti lil omilie lamer. Nou bizin fini koumans etablir link avek La Réunion, avek Madagaskar, avek tou bann pei pre pre, ki nou kapav, si bizin aste bann bato, bann bato ki nou kapav, vwala, etablir lakoneksion avek sa bann pei la. Si nou get bann, si ena, la mo pa gete, ena bann bato, bann enerzi renouvlab, bann enerzi natirel. Tousala, vwala, seki nou bizin fer nou pou Air Mauritius, seki nou bizin write off interest, write off interest pou Air Mauritius, e nou bizin, tou bann dimoun ki ena bann kas anplis, pe dir zot, tou bann kas anplis, zot bizin invest sa kas la pou nou sov Air Mauritius e pou nou sov lil Moris an antie. E si nou kapav fer zefor pou nou sov limanite an antie, nou fer nou zefor pou sov limanite an antie, afin ki zot kapav temwin ki The Almighty pa finn abandonn laras imenn. Ena dimoun pe vinn dir zot lemesaz, pe vinn pas mesaz avek zot pou sov tou laras imenn. Aster, sakenn pou asim zot responsabilite. Se enn mesaz an tout klarte ki mo pe pas mo mesaz, mo pa gagn drwa pran kas, mo pa gagn drwa pas sa mesaz la pou lintere personel, parski si mo pou fer sesi, donk The Almighty so blessing pou koupe avek mwa, mwa mo pou perdan. Donk mo bizin pas mo mesaz zis an tout klarte, ki la, nou bizin fer zefor pou nou sov Air Mauritius e nou bizin fer zefor pou nou sov lil Moris an antie. Donk nou bizin write off system interest e nou bizin, bann dimoun ris bizin kapav depans bann tou seki ena anplis, tou seki zot ena anplis, bizin kapav invest pou nou sov lil Moris an antie. Mem bann politisien, tou bann, si zot ena anplis, parski imazine, tou sa bann milion, miliar ki zot ena la, li pou useless. La, li deza useless. E sa, enn reg zot pou al fer, zot pou komanse, zot pou al tir tou dan labank, zot pou al garde. Se larzan Monopoly ki zot pou garde. Li pou useless, pa pou servi. Donk, pran konsians, si nou kontigne koumsa, e kouma mo dir enn zafer, ena bann dimoun pe panse pe badine. 7 mwa si sa kontigne la, apre 7 an, Larabi Saoudit pou enn pei rwinn. Rwinn, rwinn, mem laplas kot ou pe al fer pelerinaz pou vinn enn lie de rwinn, pa pou existe. Donk, pran konsians, nou dan enn sitiasion difisil. Kot ena bann master plan, bann mastermind ki pe orkestre tou bann evennman la. E mainstream media, tou pou zot, 100% mainstream media pou zot. Si mo ekout mainstream media, zame mo pou kapav vinn dir zot sa bann linformasion la. Mwa, mo bizin al recherche, kot kouma fouye, nou bizin fouye, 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 fouye. Ena boukou, pa zis mwa, ena boukou bann. Zot kapav al get lor, zot anvi kone konsernan ekonomi ki pe deroule, Atlantis Report lor YouTube. Zot pou gagn bann linformasion genuine laba, kot bann la vinn explik zot sa bann realite ki pe deroule, bann konplo ki pe deroule konsernan money. Kouma ena boukou bann channel ankor lor YouTube, ki mo bizin al fouye, al fouye bann linformasion pou mo kapav vinn dir zot. E zot kapav al check li, fractional reserve to zero, zot pou trouve, met klik, met ekrir lor Google, zot pou trouve ki bann la finn fer fractional reserve vinn zero, vedir labank ena drwa pou pena kas dan so vol, pena kas dan labank, donk li gagn drwa pa anvi servi li. Vwala, swadizan, seki bann la pe dir pou al sov bann biznes ki dan problem la, an se moman dan Covid-19, vedir, so finn issue, sa ki vedir, sistem monetary finn fini crash. Donk, pran konsians, si sistem monetary finn fini crash, si sistem oil finn fini crash, donk, lepir pe vinn pli divan. Mo donn zot de konsey pou ki nou kapav sov, non selman Air Mauritius, nou kapav sov lil Moris net. Mo remersie zot depi dan fon mo leker.